Wai. Jano kulo wai nan? Gero uku yo, cok ku yo. Udah aku leko jawi biduan atau kue nyo ya sih. Hoi. Amu aduk ku, aduk ku yo gero. Hoi. Ah, lo curhat, lo curhat, lo curhat. Stop, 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 stop. Gila. Oh, lawi buka inbox, buka wajah media. Gero ku yo, tulung ani. Milik gila. Unya ku nelpon nggak si gero dan nyingan si. Si madeak ni dan coa. Halo. Ha. Selawi o tege magea uku. Selawi yo. Au. Curhat. Getoi ko gaga maduk nu. Oh, de dio. Bi nengiah maten. Ko gi. Oi, yo. Ko gi dak gerawat nge dia. Aduk ku kena asuat, aduk ku kena asuat lawi, lawi kidek, oh, ra ade lawi us kutum ne, bang. Hot lak madeak ngen ko. Si masalah jano, uku namen gen masalah ne igai. Si getoi, harus ko manye kulo ngen aduk nu getoi masalah ne jano. Sudo bau diboga blago, blago yo. Oh, pokokne tulung ko madeak ngen aduk ku, ngen lawi kulo. Kila ku nelpon kulo ngen aduk nu, coa dan nama madeak bae ne ko ye. Kuang jano ku? Pueng uku ngesok, anok ne ku musik, bajau ne ku tempat, mosok, ha, sepatu ne ku semir, si kelongon lalau, kelongon lalau, cayo kecek lawi o kulo. Oh ya lah, siap lah, siap bawa. Oh ya, oh ya. Halo, kuda ni, halo, kuda. Oh, Joko, assalamualaikum. Salam. Gero ngenyan nu yo yo? Coa nam weh ni ngulau kuda. Ko boga do o gen kena asuat, malah awi o gen. Au, au, masalah ba lalau di. Segera ku menengah dia yo. Au, si lawi madeak o semati. Segera ku menengah dia lok belek. Lok belek weh. Meko weh penangku yo. Di masiak sayang ke si, masiak. Apa bak lok nu? Gero dio yo. Belek bae dio weh. Ah, ni ulau kuda. Uyo ko lalau ba belek, jibeak ko cecurhat igai ngen tun luyen. Be saleak curhat, be ko nadu domba. Dio ko saleak, jo semapi, jo semapi, jo saleak. Be ala ba ko belek, lalau ba ko belek. Makasih ala lain. Ade ngen udi lawi dau yo, amu udi sudo nikeak, amu udi jano, amu kecek maten o, niun nyo no, dah maten kulo amu udi sudo nikeak, jibeak udi minu miuk kecek lawi dau o, jibeak no goda-goda. Lah amu udi coa pengorbanan ngenyan udi coa, pueng o ngesok, pueng o kerusi, pueng arak jo lok negep, anok lok negep, sambal lok ngureng, arak ge kesok lok udi mbuk ba. Ha, bajau udi do ngenyan kem do mosok, sudo ba ko o, awok coa ge kerjo, uleak awi o ba uleak, sudo nroi. Udi mulo lalau bahagia o. Jadi memang masalah o selesai sesamo udi, jibeak lah curhat mini curhat minyo, be saleak asut, saleak, lajau berantakan kute keluargo udi. Ah, mulai uyo udi, amen segi udi coa gi mampu ne bekeluargo, nroi, nroi, nroi. Ah, ko madeak ko coa nam tidua ko kecek ku, mbok ko coa nam tidua ko kecek ku. Mbok uku bae coa nam tidua ko kecek nu. Haruo ko coa nam tidua kulo ko kecek ku. Woi, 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 woi.